ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་འགྲུབ་ཡིན་ཏེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། གུཌ་མོར་ནིང་། སད་སི་རི་ཨ་ཀལ། ས་ལམ་ཨ་ལེ་ཀུམ། ཏེ་ནེ་ཡུ་ཊུབ་བི་ཌི་ཡོ་ཅོ་ཅེས་སི་མག་སད་པོ་དེ་རིང་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན། ཨི་ཀའི་ལག་བཙུགས་ཤིག་བཙུགས་སེ་དུག་ཨ་ཡ་ལེ། ཏེ་ལག་བཙུགས་པོ། ཏེ་ནེ་ལིང་ཤེད་པ། སྤྱི་ཚོགས་པའི་རྒན་བསམ་འགྲུབ་པའི་སལ་ཡིན་ཡ། འགྲུབ་ཡིན་ལ་ཏེ་ནེ་ཡི་ཁོར་ཡུག་ནང་མཐུན་པའི་ཏེ་ནེ་རྒྱ་ནང་ཅོ་ངེ་ཡོད་ད་ཅིག་མེ་ནེ་མེད། ཏེ་ཏེའུ་རྒན་བསམ་འགྲུབ་པའི་ག་ཟུག་ཁྱོང་ག་ཟུག་ས་ཅི་བ་ས་ཟེར་ཁན་པོ་ང་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ཅོ་མ་ཅོ་ན་ཡང་ལུས་དུག་ཅག་བསམ་དེ་རིང་ང་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ཅོ་ཡིན་ཡ་ལེ། དུག་ལྕང་མ་བཙུགས་སེ་ལོ་གསུམ་སོང་སོང་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ཡུ་མ་ཧྲོའི་ཕུ་ན་ཁྱོངས་སེ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྒན་བསམ་འགྲུབ་པའི་ང་ཁྱེད་ཅི་འགྲུབ་ཡིན་ལ་མ་ད་ཅིག་ཅི་སོང་ཅ་ལག་ཅིག་བཏང་ནས་ཅི་བཏང་ལ་རྒྱལ་ལོ་ཡ་ལེ། ཏེ་སྔན་མ་ལོ་ཨ་དྲན་ལོབ་དག་སའི་དྲན་ལོབ་མ་ཐུག་མོ་མི་ནོག་མ་ཧྲ་མོ་མི་ནོག། ཏེ་ནན་མ་དྲན་ལོབ་ཡོང་མི་ནོག་ལེ། དག་ས་མ་ན་ང་དང་ཕང་ཤང་བང་ཤང་ཏིང་སྟང་ཅེས་པོ་རྡོ་ཙོགས་པོ་16་ས་16་17་ས་ཅིག་ཅིག་ཡང་ལ་མ་བ་ན་ད་ཁྱོང་ཅ་ལ་གོར་ཇི་སོང་ཅི་ཐོང་སོང་ཟེར་ན་མ་དེ་ཡང་ན་རྒྱབ་སོང་སྟོར། ཏོ་ལག་ན་ང་ཏི་ལག་པའི་ག་ན་མ་ན་སླེབས་མ་ཐུབ་པ་ཡང་ཅི་ཐོང་སོང་ཟེར། ཡ་དེ་ནས་ནོར་འཁྲུལ་ཚོང་དུ་ཚང་མ་སྐྱ་ཡིན་ནང་16་པོ་གོན་པ་དག་ས་དེ་ཀྱི་མ་ན་ཕང་ཤང་ནང་ཤང་ཅི་ཚང་མས་ཀྱང་ཀྱང་ས་འགྲུབ་པའི་ས་དེ་ས་ཆེས་པ་ལ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པར་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཕྱོགས་ན་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས། ཡིན་ནང་ད་ལོ་རྒན་ཁོང་རང་འདི་འགྲུབ་ཡིན་ལ་སྐྱོད་ཚོགས་ཡིན་ནང་ང་མཇལ་དར་ཞིག་སྐལ་ལེན་བསམ་པ་མ་ན། སྐབས་ཤིག་མ་ན་མ་ཐོབ་ཟེར་ན་ང་རང་ང་འོ་ཤེས་སོང་དེ་འོ་ཤེས་སོང་། ང་ལས་ཡོང་ཡན་ལིང་ཤེད་ལ་སྐྱོད་དེ་ཡ་ལིང་ཤེད་ལ་མ་ཐུག། དེ་ང་དེ་ན་འགྲུབ་ཡིན་ལ་བ་བུ་ཀུན་ན་སྐྱོད་ཅེས་སོང་དེ་ཡུག་ཤི་སོང་པ་དེ་བ་རག་པས་ན་ལམ་མི་ཁྲི་ཀེ་ད་སྐྱོད་ཅེས་སོང་པ་དེ་བ་རག་པས་ན། རྒན་ན་མཇལ་དར་སྐད་ཆ་ཞིག་དུས་སྐབས་ཤིག་ང་མ་ཐོབ། ད་རྟིང་མཇུག་ཅིག་ཐོབ་ཡིན་བསམ་པའི་རེ་བ་ཡིན། དེ་རྒན་ནི་ཅི་ས་སྟིང་མ་ལོ་ཡང་ཅི་ཐོང་ཞིག་ང་ཅི་བཏང་བ་ད་ཁྱེད་ཀྱི་ཡུལ་ལ་ལོ་དེ་ནི་ང་ཁོར་ཡུག་དང་མཐུན་པའི་མ་ན་ཉེ་རང་དེ་ནི་ཡི་ལག་བཙུགས་ཤིག་ས་ལེན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་པ་ཡ་ལེ། ད་ལག་བཙུགས་ཙམ་ཁྱེར་ཡིན་ལོ་ཙམ་བཙུགས་ཡོད་ལོ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དེ་ཁྱེད་རང་ཟི་མར་བཅོས་སེ་ཁུ་རི་ཁྱེར་དགོས་ཤེས་དེ་ནི་ག་ཟུག་བཅོས་སེ་ཁྱེར་ན་བདེ་མོ་བཅོས་སེ་ཁྱེར་དགོས་ག་ན་ཁྱོང་རྒྱལ་ག་ན་བཙུགས་ཁྱོང་ལག་བཙུགས་པོ་ག་ན་ཁྱོང་ཟེར་ཁན་དེ་དེ་ནས་ཁོང་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་མཛད། དེ་ནས་ང་ཟེར་པིན་མ་ཧྲོའི་ཕུ་ན་ཁྱེར་ན་རྒྱལ་བ་ཆེ་རུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ལག་ས་ཁུང་བུ་པའི་ཨ་ཞང་ཅེས་པིན་ཁོང་ཀྲོངས། དེ་ནས་སྐུ་ཤེས་ཁོང་ཟེར་པིན་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡང་ཁྱེར་ན་འགྲུབ་ཡིན་ལ་ལག་བཙུགས་ཚུགས་པ་ཁྱེར། དེ་མ་ཧྲོའི་ཕུ་ན་ཁྱེར་ན་ང་ཅང་ཆར་བོ་ཧེ་ཁྱེར་ན་ཟེར་ཙང་ང་ཁོང་ལབ་རྒྱ་ས་ལག་ཡ་ལེ། དེ་ལྟོས་ཁྱོངས་པ་ཙང་ང་མ་ཧྲོའི་ཕུ་ན་ཁྱོངས་པིན་ང་ཞེ་སྒྲིབ་ལིང་ཡ་དེ་ནས་ན་མ་ཁྱོངས་ཟེར་ཡ་ལེ། ཀའོ་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་འབྱོར་རི་ན་མ་སྒྲིབ་ལིང་ན་མ་ཁྱོངས་སོ་སུ་བ་ཁྱོངས་སོ་ཁོང་དེ་ནི་ཁོང་ཚ་ན་པུ་ཏི་ཇུ་དེ་ལེ། དེ་ནི་པུ་ཏི་ལ་ཇུ་ཇུ་བ་དང་ང་ཉེ་རིགས་ང་ཏི་ཁྱེ་ཅི་ཁང་པའི་ཉེ་འཁོར་ཅི་ན་ང་ལག་བཙུགས་ཤིག་བཙལ་ལེ་པ་ང་ནི་མ་ན་མེད་ལོ། ད་མེད་མ་ཟེར་ཏེ་ཁ་བཏགས་ཤིག་ག་རེ་ཁོང་ཇུ་ཇུ་ད་མ་ན་ང་ཨ་མ་ཆི་ཏིན་ལོ་ཡ་དེ་མཇལ་དར་ཤིག་ག་རེ་ང་ཁོང་ཨ་མ་ལ་མཇལ་དར་ཤིག་ག་དེ་ལག་བཙུགས་པོ་ཁོང་ད་པི་ནི་མ་ན། ཡང་ངའི་ཐོག་པ་པེ་ནི་ཉུང་ངུ་ནི་ཀ་སལ་པ་ཡ། དེ་ནི་དེའོ་སལ་པ་ས་ན་དེའོ་ཁྱོངས་སེ་ཁྱོངས་སེ་ཁུ་རི་ཁྱོངས་སེ་ན་ང་བར་མི་ལ་གོའི་ཀ་ན་དེ་ན་ལ་མེད་པ་དེ་ཀ་ན་བུ་ངོ་ཀ་ལེ་ཞག་མ་གཉིས་ལ་ང་འགྲུབ་ཡིན་ལ་སླེབས་ཡ་ལེ། དེ་དེ་སླེབས་པ་ས་ན་དེའོ་ཚུགས་པ་ཚུགས་ཤེས་མ་རྒྱ་ལ་ཚུགས་འདུག་ཟེར་ངེ་ཞེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ་དེ་མི་མང་ལ། དེ་རྒན་ཉེ་ན་དེ་ཀོ་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ཀའི་ས་ཆེས་པོ་དེ་ང་ཆུ་དགོན་པའི་མདུན་པོ་ལ་ད་ལོས་ཁ་ཅིག་ན་མ་མི་འདྲ་བདེ་མོ་ཆགས་སོང་ཟེར་ང་རེ་བ་ཡིན། དེ་ནི་དག་ས་དེ་ཀའི་ཆུ་ད་མི་ས་ཡུ་ར་ཆེ་ཟེར་ན་ཡུ་རི་གཡོག་པ་སོང་བ་ཆུ་རྩད་པ་དང་རྗེས་པ་ཚང་ན་དེ་ནི་མ་ལག་ཚུགས་མ་ལག་ས་ཚུགས་པ་ཅིག་ཅིག་ཡང་སྐམ་མ་སྐམ་པ་དེ་མ་ཚུགས་སེ་འདུག་དེ་དེ་བ་དེ་རྒན་ཉེ་ན་ས་ཆེས་པོ་ནང་དེ་ནི་ང་རང་འབར་བརྩོན་བཅོས་སེ་ང་རང་ཁྱོང་དགོས་ཤ་འདུག་དེ་སག་རྩ་ལས་དེ་ནི། མ་ཧྲོའི་ཕུ་ན་ཁྱོངས་པིན། དེ་ནི་ཁྱོངས་ཙ་ན་ཡང་བ་ཁ་པ་ཡང་སི་པ་པིན་ཤིན་པ་ཞིག་ཡོད་ང་ཤི་ཁན་ཅི་ཡ་ལ་འཕྲིན་ལས་ཟེར་ད། ཁོང་འཕྲིན་ལས་ཇུ་ཇུ་བ་ད་ང་ལག་བཙུགས་ཤིག་ཁྱེར་གོ་ཙ་ལིང་ཤེད་ལ་ཟེར་པིན། དོ་ཙ་ཉམ་པོ་ཁྱོང་ཞོར་ཞིག་པིན་ད་ལིང་ཤེད་ལ་ལག་བཙུགས་སལ་ནོ་རྒྱ་ནི། དེ་ནི་ཁོང་མ་ན་ད་ང་ཉན་བ་མིན་ཕད་མ་ཏིན་འདུག། སྔ་མ་ལང་ཁྱོངས་པིན། སྟིང་མ་ལང་ཁྱོངས་པིན་ཡ་རྒྱ་ནི་ལག་བཙུགས་པོ་ལིང་ཤེད་ཚུགས་པ། དེ་ནི་ཀྱང་བ་ཁ་པ་འཕྲིན་ལས་ལག་བཙུགས་པོ་མ་ཧྲོ་ན་ཀ་ལེ་ལིང་ཤེད་ཚུགས་པ་ཁྱོང་ཞ་ལེ། དེ་ང་དེ་འོ་ཅེས་པིན་ན་ཀི་ར་ཉུང་ཙེ་རི་ཀ་ཁྱོང་ཁན་ཅི་མ་ཐོབ་ན་ཀི་ར་མང་མེད་ཁ་ན་གང་ཆ་ཅི་བཏང་སྟངས་པ་ལ་ངའང་མེད་ཀྱག། དེ་ནི་སྦྱིན་བདག་པོ་ལང་ལག་ཚུགས་སལ་ཁན་པོ་ལང་མ་ན་ཡི་ཟོ་ཅིག་ཆ་དུག་ཟེར་ཏེ་དེའོ་མ་ན་ང་མ་ཅོས་པིན། ད་ང་ཇུ་ཇུ་ཟེར་ཁ་ཐག་སྐ་རེ་ཕྲིན་ལས་ཡར་འགྲོགས་པ་དེ་རེ་ཁྱེད་རང་3000་ཡིན་ན་བཞི་ཅིག་སྐམ་ཅོས་སེ་དེ་ནི་ཁྱོང་ལིང་ཤེད་ཚུགས་པ་ཡ་ལེ། དེ་ཁྱོང་ཅེས་པ་ལ་དེ་ནི་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཚར་ཁན་པོ་ཉེ་རང་སན་གྲུབ་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཡ་དེ་བ་ཁ་པ་ཕྲིན་ལས་ཉེ་རང་དེ་ག་ནི་པི་ནི་སྐམ་ཅོས་སེ་ཉེ་རང་དགོན་པ་ཡིན་ན་ཟིན་ཙང་ཉེ་ཞའི་ཡུལ་ལ་ཡིན་ན་ཟིན་ཙང་ཁོར་ཡུག་ཕི་ཡ་མ་སྲུང་སྐྱོབ་ང་ཅན་ནི་ནོག་ཟེར་རྒྱལ་བ་ཆ་ཅེས་ནོག་ཟེར་ཏེ་ལིང་ཤེད་ལང་ཁྱོང་དཀར་ཚེ་འཁོར་ལང་ཁྱོང་། དེ་ཡོ་རྒྱན་སན་གྲུབ་ཡི་ས་ཆེས་པོ་ལ་རྒྱན་སན་གྲུབ་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བ་ཁ་པ་ཕྲིན་ལས་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་དགོས་ཤ་ཅི་ཟེར་ན་ཉེ་རང་ང་དེ་གི་ན་པི་ནི་3000་བཞི་སྐམ་ཅོས་སེ་ཁྱོང་ཅེས་པི་ག་ན་ཉེ་རང་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད། ཉེ་རང་ག་རི་ཁྱོང་ཀ་ནི་ཡི་ལག་ཚུགས་པོ་དེ་གི་ཚུགས་ཚོད། ཡང་མི་ཞིག་བསམ་འཆར་རོགས་པ་ལག་ཚུགས་ཤིག་ཁྱོང་ཅེས་ལ་ག་རི་གང་ག་ཟུག་ཁྱོང་གོག་དོ་ལིང་ཤེད་ལང་ཁྱོང་ཅོས་པིན་ཏེ་ལིང་ཤེད་ལང་རྒྱན་སན་གྲུབ་པའི་སས། དེ་ས་ཆེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་འགྲུབ་ཡིན་ཡུ་ཊུབ་པར། དེ་ནི་ཉེ་ཞའི་སི་ཁན་ཚང་མ་དེ་ནི་ང་མ་ན་མེ་ན་ན་ཉེ་པོ་ཁྱོང་ཡོད། དེ་འགྲུབ་ཡིན་ཚུགས་པ་ཡང་ང་ལིང་ཤེད་ན་བུང་ཞིག་རྩ་ལས་ཡང་ཁོང་ལྷ་དང་སེ་དུ་ཚུགས་པ་ཁྱོངས་པའི་ཚུགས་ཅེས་པོ་དེ་ནི་འགྲུབ་ཡིན་ཡུལ་པ་ཡང་སེ་ན་དེ་ནི་དེ་ཙ་ན་བཞི་ངོ་ཤེས་མེད་སྐ་ཤོ་ཟེར་ཅང་ད་ རྦད་ཕུལ་རོགས་པོ་དེ་དུས་པི་ཀ་ཟུག་ཅོས་པིན་ཡ་ལེ། དེ་དུས་པའི་དུག་དེ་འོ་ལ་ཤག་མི་ས་ལ་ཤག་ཙ་པིག་ཆ་ཆ་ཅི་བ་ཟེར་ཁོ་ཉི་མ་ཅིག་ང་དེ་ས་རྐོ་གོ་ཆུ་དང་གོ་དེ་ཚང་མ་ཁྱོང་གོ་ཐུབ་གོ་ལག་ཚུགས་ཚུགས་ཆ་ལ་ཡང་མ་ལྷ་མེད་མེད་ཀྱང་བདེ་མེད་ཚུགས་སི་མ་ཚུགས་ན་ཚུགས་ས་མ་རོགས་ཡར་དེ་དེ་འོ་མ་ན་བདེ་མོ་ན་ཉེ་པོ་ཚུགས་ཟེར་དེ་ཚུགས་ཤེས་པི་ཀ་ལ་ང་ཐད་པོ་རག། དེ་ཡར་ཉེ་རང་ཐད་པོ་ཡོད་འགྲོ་དེ་གི་སྐྱོ་དེ་ཚང་མ་མཐོང་པ་སང་ན་ཉེ་དེ་མ་ན་དེ་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ན་མེ་པོ་ཁོར་ཡུག་ན་བསྟུན་པ་ཞིག་ས་ཆེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཚང་མ་བི་ཌིའོ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ང་ཞའི་ཡུལ་ལ་བར་བར་རེ་ཙོགས་རེ་ཡང་ང་མ་ད་ཚར་ཁན་རིགས་སྐྱོ་དུག་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ད་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ད་ཅི་ཞུ་ཡང་ཞུ་ཅེས་ཤིག་མི་ན་ཡང་དུས་ཤིག་ག་སོ་སོ་ཅོས་སེ་ཞུས་སེ་མི་ནི་ཉན་ཆ་མི་ནུག། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་འདུ་ང་ཞའི་འགྲུབ་ཡིན་སི་དགོན་པ་འདུག་ནོག་ཡ་ལེ། དགོན་པ་མ་བསྟན་སྤུན་ཚུན་ཚོགས་པ་རྙིང་པ་ནོག། དེ་གི་མ་ནེ་མ་ཐང་པོ་ནོག། དེ་ནི་འི་དགོན་ན་ཞིག་གསོ་བཅོ་ཆ་སི་ལམ་སླེབས་པའི་དུས་ལ་དེ་ང་རེ་བ་ཡིན། དེ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་ང་ཅི་དགོན་པ་དགོན་ན་ཞིག་གསོ་བཅོ་ཆ་སྐལ་བ་བཟང་པོ་ཆེན་ཙམ་རེ་བ་ཡིན། འདུག་ང་ཞའི་འགྲུབ་ཡིན་ཡུལ་ཡིན་ནོག། སུ་ཀུལ་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། རྩ་བེ་ཞིག་སུ་ཀུལ་པོ་ཟུམ་བཅོས་ཏེ་ང་ཅི་ཨའོ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་སྤྱི་འཐུས་ཟུར་པ་ཁོང་ཟེར་ནི་ནང་མི་ཅིག་ཉིས་གསུམ་ཅིག་ས་ཁོང་ཨ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། དེ་རྒྱབ་པོ་ལ་ཟི་འོ་མེ་འདྲེ་མེད་ནང་མི་ཅིག་ཉིས་ས་དོའང་གྲུབ་དོའང་ཟི་འོ་མེ་འདྲེ་མེད་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ཀ་དཀར་པོ་ཀྲོང་ཀྲོང་ཅི་རོ་དོ་ད་ལོ། དེ་ནས་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ཁོ་རང་ཨ་པེ་ནེ་ས་ལེ་སྨོན་ལོག་ས་ལེ། དེ་ནས་ཀ་བདེ་སྤྱོད་པོ་ས། ས་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ཉེ་རང་སྤྱི་འཐུས་ཟུར་པ་ཉེ་རང་སྙིང་ཐག་པ་ན་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པའི་ཕྱོགས་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་བསོད་བདེ་ཆེ་བསོད་ནམས་ཆེ་སྐལ་བ་བཟང་ཞུས། ཉེ་རང་དོ་ཙོགས་པོ་ཏུར་རྒྱུན་ས་ལེན་ཡིན་ནོག། ས་ལེན་བཞུགས་ས་ཡིན་ནོག། བཞུགས་ས་ཡིན་ནོག། ད་རུང་ས་ཆ་ཚི་རེ་བ་ནོག་རེ་སྨོན་ནོག། ཉེ་རང་སྐུ་ཚེ་རིང་ཅིག་ཟེར་སྐལ་པ་ན་སྐལ་པ་སྐུ་ཚེ་རིང་ཞིག་ཟེར། ང་ཅག་འགྲུབ་ཡིན་ཡུལ་པའི་ཕྱོགས་ན་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་ཐུགས་སྨོན་ཞུ། ཇུ་ལེ། Thank you. Bye bye.